Nǔ atɔngɔ́ ɔ́, é wɛ nyí ɖɔ jí mi ɖó ná nɔ kpɔ́n nǔ, mi ɖó ná nɔ kpɔ́n nǔ ganjí. Mi kpɔ́n, mi nɔ kpɔ́n fí e mi ɖe, mi nɔ kpɔ́n gbɛtɔ́ e lɛ́lɛ̌ dó mi lɛ́ɛ. Mi ná mɔ, un ko ɖɔ mi ɖ'ayǐ ɖɔ jlé que gbɛtɔ́ alɔkpa we wɛ ɖe. Mi ná mɔ a nya ɖɔ á, mɛ élɔ́, kpɔ́ndéwú wɛ nyí. Nya ɖɔ éwǒ, mɛ élɔ́, a mɔ ɖě bló gbɔn ya, ma bló gbɔn mɔ o. Donc mi ná nɔ kpɔ́n nǔ. Nǔ ɖé ba mi ɖe, é ɖɔ nawe ɔ́, sunzán ɖokpó fó wɛ kú bǐ ɔ́, kɔn xa livre ɖokpó. Á, a nǎ sɛkpɔ́ nawe nɛ́ bá kpɔ́n ɖě nɔ bló gbɔn é. A nǎ sɛkpɔ́, a nǎ se xó e nɔ ɖɔ lɛ́ɛ é, nɛ̌ é nɔ ɖi zɔnlin gbɛn? Ná jɛ zɔnlin ɖi jí nawe ɔ́ ɖɔhun, ná jɛ zɔnlin ɖi jí dawe ɔ́ ɖɔhun. Un ko livre ɖokpó xa wɛ sun ɖokpó mɛ ǎ, mais ná jɛ zɔnlin ɖi é ɖɔhun, ná jɛ zɔnlin ɖi jí dawe ɔ́ ɖɔhun. Parce que fí ɖě jɛ́n nya bɛ́ sín. Nɛ̌ é kɔn ɖu nǔ gbɛn? Ná jɛ nǔ jí é ɖɔhun. Mi mɔ a? Donc mi ɖó ná tɛ́nkpɔ́n bó ná nɔ má ba mɛ gbɛtɔ́ ée ko gbɔn fí e mi ɖe ba ba gbɔn lɛ́ɛ, é ko bló nǔ ba mi ɖe ba bló, síngbó ba mi ɖe ba gba. Bɔ dǎwe ɔ́ gba síngbó a? Mi bo sɛkpɔ́ ɛ bó mi ylɔ́ ɛ, mi ylɔ́ ɛ gbadanu ɖokpó, mi kplá ɛ yi restaurant ɖé, mi xɔ n'i, mi kan nǔ byɔ́, mi ɖótó e. Nǔɖuɖu ɔ́ xɔ, mi lɛ́ xɔ, bɔ mi ɖótó, mi bló tó mitɔn ɖó bó se xó. Mi bló nukún mitɔn ɖó bó kpɔ́n nǔ. É ɖɔ dǎwe ɔ́, dɔkunnɔ ɖaxó wɛ. É ɖó xwé lě bó ɖó xwé lě. É ɖó entreprise bó nɔ gagner akwɛ́, bɔ a ɖe ba ba gagner akwɛ́. Bo kpɔ́n ɖě dǎwe ɔ́ nɔ ná alɔ mɛ gbɔn é bó. Nɛ̌ dǎwe ɔ́ nɔ ná alɔ mɛ gbɔn? Nɛ̌ dǎwe ɔ́ nɔ ɖi zɔnlin gbɛn? A hɛn ɔ́, a jɛ vlɛ̌vlɛ́ jí sín akwɛ́ ɔ́ mɛ fí ɖě é bɛ́ sín. Bɔ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́, ali jí wɛ é ɖe nú mɛ e ba ɖe ba nyi é. Parce que è ɖɔ un ɖɔ ahannumɔnɔ, a ɖó xɔ́ntɔn ahannumɔnɔ ɛnɛ ɔ́, un ɖo sûr ɖɔ jlé que sun we gúdo ɔ́, a nǎ jɛ ahannumɔnɔ atɔ́ɔ́ngɔ́. Nú é jlé que a ɖó xɔ́ntɔn akwɛ́nɔ ɛnɛ ɔ́, sun atɔ́ɔ́n gúdo ɔ́, a nǎ jɛ akwɛ́nɔ atɔ́ɔ́ngɔ́. Donc mɛ ɖě tɛ́ ba wɛ a ɖe ba nyi ɔ́, a nǎ tun mɛ e mɛ a nɔ lɛ́ɛ é, a nǎ tun xó a nǎ se lɛ́ɛ é, a nǎ tun nǔ e a kpɔ́n lɛ́ɛ é, bó ná tun nǔ e a xa lɛ́ɛ é. Égbé din ɔ́, yovo lɛ́ɛ bló TikTok, YouTube, Facebook, réseau, bɔ vǐ mǐtɔn égbé din lɛ́ɛ, dɔ̌nkpɛ́vú lɛ́ɛ, mi kɛnklɛ́n mi ma nú yě. È jínjɔ́n kɔn égbé din bó jɛ zinzin jí bó jɛ dindɔn jí ɔ́, zǎn nɔ kú bɔ ayi nɔ hwɛ mɛ. Nǔ ɖagbe ɖě tɛ́ ka ɖo nǔ énɛ́ lɛ́ɛ mɛ bɔ é ka ɖo sise wɛ? Nyɛ tunwun ǎ. Nyɛ tunwun, nyɛ fí din, nyɛ TikTok ɖě portable nyɛ tɔn mɛ ǎ. Un ɖo kpɔ́n ǎ. Facebook ɔ́ ɖokpó géé wɛ nɔ yi jí ɖo semaine ɖokpó mɛ. C'est nǔ ɖe fínɛ́ bó dɔn nyɛ ǎ. Mi mɔ a? Parce que égbé din ɔ́, nǔ ɖagbe ɖě sɔ́ ɖo nǔ énɛ́ lɛ́ɛ jí ǎ. Nǔ ɖagbe cyáncyán ɖé jí ɔ́, vǐ ɖě tɛ́ ka ko ɖó taká syɛ́nsyɛ́n nɛ́ bó tunwun ɖɔ jlé que mí jí ɔ́, nǔ ɖagbe élɔ́ kɛ́ɖɛ́ wɛ nǎ ba bó ná lɛ́ kɔ? É ɖe ǎ, è xá jí lě ɔ́, è nɔ xó sú wɛ káká káká bɔ zǎn nɔ kú bɔ ayi nɔ. Din ɔ́, é ɖɔ nyaví ɔ́ cí te bó ɖɔ jlé que, ok, a má ɖɔ xó, a má ɖɔ jlé que è ní zé gbɛ mɛtɔn sín nu. È ní tunwun nǔ e ba ɖe ba nyi é, bɔ nyaví ɔ́ sé xó ce, bó jínjɔ́n ayǐ, bó tó bó ɖɔ é nyɔ́, nyɛ anyi ɖě, nyɛ anyi ɖě, nyɛ anyi ɖě. Bɔ un ɖɔ très bien. Sun ɖokpó gúdo ɔ́, é wá yi ɔ́, é bló résultat ɖěbǔ ǎ. É ɖe afɔ ɖěbǔ bó ɖe xlɛ́ ɖɔ jlé que mɛ énɛ́ a ɖɔ mía nyí gbɛtɔ́ ɖaxó, mía nyí nǔjɔ̌nǔ ɖo gbɛ mitɔn mɛ. Ok, zé portable towe wá, bɔ ná byɔ́ hwenuxó TikTok towe tɔn mɛ kpɔ́n nǔ e a kpɔ́n lɛ́ɛ é. Ná byɔ́ hwenuxó Facebook towe tɔn mɛ kpɔ́n nǔ e a kpɔ́n lɛ́ɛ é. Nǔ énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, ɖěbǔ xwedó gbɛtɔ́ e ba ɖe ba nyí ǎ. Alors que nǔ e a nɔ zé sɔ́ ɖó yɛ towe mɛ lɛ́ɛ é, nǔ e gbigbɔ towe nɔ ɖu lɛ́ɛ, nǔɖuɖu e gbigbɔ towe nɔ ɖu lɛ́ɛ é ɔ́, nǔɖuɖu énɛ́ lɛ́ɛ wɛ ná to gbɛtɔ́ e a ba ba nyí. Mi avɛ sín ɖɔ jɛ ké nǔɖuɖu e mi nɔ ɖu lɛ́ɛ é ɔ́, é wɛ nyí mǐ sín nɔ. Nǔɖuɖu e mi nɔ ɖu lɛ́ɛ é ɔ́, énɛ́ wɛ créer agbaza yɛ nú mi ɖe wɛ. Mais gbɛtɔ́ ɖětɛ́ mi ka nyí ɖo agbaza élɔ́ gúdo? Xó e mi nɔ se lɛ́ɛ é, nǔ ɖe mi nɔ mɔ lɛ́ɛ é, nǔ ɖe nɔ byɔ́ yɛ mitɔn mɛ lɛ́ɛ, cerveau mitɔn mɛ lɛ́ɛ é ɔ́, é wɛ nɔ to gbɛtɔ́ e mi nyí é. Donc mi ɖó ná contrôler nǔ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ. Mi ná contrôler nǔ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ bɔ mɛ e mi ba ba nyí ɔ́, mɛ ɖé lɛ́ɛ ko gbɔn ali énɛ́ lɛ́ɛ xo. Mi sɛkpɔ́ yě. Mi ma mɔ yě a? Yě wlán wěma ɖ'ayǐ bɔ wěma ɖo, bɔ mi ba wěma bó xa. Mi mɔ nǔ ɔ́ ɖó mɔ mɛ ɖé lɛ́ɛ tíin bɔ yě nyɔ́ nǔ xa bó kɔn xa nǔ ǎ. Ntɛ́ zɔ́n? Est-ce que mi si tínmɛ a? È nyɔ́ nǔ xa bó kɔn xa nǔ ǎ. Mɛ e nyɔ́ nǔ xa bó mɔ xa nǔ ǎ é, kpódó mɛ e ma nyɔ́ nǔ xa é kpó ɔ́, différence tí ɖo yě mɛ ǎ mɛ. Yě ɖo différence tí ɖé mɛ atɔn bɛ́ sín égbé ɔ́, ní mi nyɔ́ nǔ xa ɔ́, mi tɛ́nkpɔ́n bó jɛ nǔ xa jí. Ní mi ma ka nyɔ́ nǔ xa ɔ́, mi á créer rubrique ɖokpó fí bɔ nǔkplɔ́nmɛ ɖaxó ɖaxó ɖo wěma ɖé wěma ɖé mɛ lɛ́ɛ é ɔ́, mi á nɔ má xá mi. Mi mɔ nǔ gěgé ɖé un si ɖɔ nǔ lɛ́ɛ bǐ din ǎ. Mais un ɖe un ja byɔ́ mi ɔ́, é nɔ jɛ ké mi bló nukún mitɔn ɖo bó nɔ kplɔ́n nǔ e ba mi ɖe lɛ́ɛ. Mi gǎn tó mitɔn bó nɔ se xó e ná kplá mi hɛn fí e mi ba ba yi lɛ́ɛ yi. Mi bló ayi mitɔn ɖó bɔ nǔ e ba mi ɖe lɛ́ɛ kɛ́ɖɛ́ mi ná nɔ zé ɖ'é mɛ. Nɔ jɛ ké mi ma bló mɔ̌ bɔ mi mɔ nǔ ɖěbǔ ɔ́, mi nɔ bɛ́ ɖ'é mɛ bó nɔ bɛ́ ɖ'é mɛ bó nɔ bɛ́ ɖ'é mɛ ɔ́, bɔ mitɔn ɖésú nyí bɛ́ ɖ'é mɛ bɛ́ ɖ'é mɛ bɛ́ ɖ'é mɛ. Mais ní mi nɔ zé nǔ e ba mi ɖe lɛ́ɛ kɛ́ɖɛ́ sɔ́ ɖó gbigbɔ mitɔn mɛ ɔ́, mi ná nyí gbɛtɔ́ e ba mi ɖe. Un ɖɔ xó é ɔ́, mi se xó ce. Un ka kún ɖɔ jɛ ké un kɔn nɔ ɖɔ gbe ɖɔ jɛ ké mɛ ɖé ní bló xó élɔ́ ɖě vɛ́vɛ́ ǎ. Mi se xó ce din hǔn, mi cí te hǔn mi lɛ́ vɔ yi se xó mɛ ɖěvo tɔn, bɔ mi jin ayǐ bó gbéjé xó lɛ́ɛ bǐ kpɔ́n. Un xa wěma ɖokpó azǎn tɔn ɖíe, bɔ wěma ɖɔ jɛ ké Jezu fɔ́n sín kú bó wá gbɛ. Un xa ɖěvo sun ɖokpó ɖíe, bɔ wěma ɖɔ jɛ ké Jezu kún fɔ́n sín kú bó wá gbɛ ó. Un se mɛ ɖě ɔ́ tɔn bó se mɛ ɖě ɔ́ tɔn din ɔ́, nyɛ wɛ ná jin ayǐ, bɔ ée kan nyɛ ɔ́, nyɛ ɖésú wɛ ná zé deta ce. Énɛ́ ɔ́, problème ce wɛ. Mi ma ɖi zɔnlin ɖo nukɔn ce ó. Un sixú gɔn ma xwedó mi. Mi ma ɖi zɔnlin ɖo gǔdo ce ó. Un hɛn ɔ́ nǎ yi tɛ́ mi. Lo ɔ́, mi nɔ akpá ce, bó nyí xɔ́ntɔn ce. É ná jɛ nú mi. É nyɔ́, é ná jɛ nú mi, é ná jɛ nú mi, é ná jɛ nú mi káká hǔn. Nú mǐ ná sɛ sín xwe ná kléwún xó e a ma ɖɔ lɛ́ɛ bǐ sésé ɔ́, nǔ atɔn é wɛ ɖo tají bɔ è nɔ zán bó nɔ dó kplɔ́n nǔ ná. Nǔxixa, è nǎ xa nǔ. Tóɖómɛ, è nǎ ɖótó mɛ, è nǎ ɖótó mɛ ganjí, bɔ è ka ɖótó mɛ, è nǎ ɖótó mɛ e wa nǔ e ba wɛ è ɖe bó ná wa é. Bɔ nǔ atɔngɔ́ ɔ́ nyí, è nǐ kpɔ́n nǔ, zě nukún towe ɖó te, bó kpɔ́n nǔ. Franségbé ɖɔ soyez un observateur attentif. Hǔn mi zé nukún mitɔn ɖó te, bó kpɔ́n nǔ. É ná cɛ nú mi. Hǔn mi má vidéo élɔ́ ɖo tají ɔ́ nú dɔ̌nkpɛvú ɖyɔ̌vǐ lɛ́ɛ, yɔkpɔ́vú lɛ́ɛ, mi má vidéo élɔ́ nú ɖokpó ɖokpó yětɔn lɛ́ɛ nú yě ní ɖótó. É ná cɛ nú ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ hǔn mǐ ní ɖɔ é yi hweɖěvonu.